Jò ró mani xi̱ta̱ ra nda ró jò ró kjotse. K'ia̱ ró nga k'ia̱ fì síxá, taña ró fì. Jñà xi̱ta̱ kuan ró sibìnajmí nga chito ró kjin ngo. Jè a̱mba̱, mì ró ki makjiín tsikin. Ta̱nga k'ia̱ ró kitse nga k'ia̱ ró india kijì A̱ton. Nga tsò ró: "Tjina itjín, a̱mba̱". Kitsò ró ringo: "¿Méni?". K'ia̱ ró kitsò: "Ma nikjatjiya ijoná. Ma chito jñáni ijoná. Isani ton biché, nga ijo ma tsakié". Ko̱ jè xi̱ta̱ arki bijna tjingini, nga chito ró ki, ko̱ nga k'ia̱ riña, bichó riña índa̱ síxá, sikatjiya india ijoa, nga xi̱ta̱ ma india. El hombre que se convierte en gato. Eran dos personas que se llevaban bien antes, cuando se iban a trabajar, solo ellos. Así se decía que uno se convertía en gato, que su compadre no le creía, pero lo vio cuando una vez se fue a Guancha. Le dijo: "Vete tú primero, compadre". Y dijo el otro: "¿Por qué?". Después le dijo: "Podemos cambiar de forma. Se puede convertir uno en gato, ya que podemos llegar más rápido con cuatro patas". Y la persona que se quedaba atrás se convertía en gato, y cuando llegaba cerca donde trabajaban, se convertía nuevamente en un humano normal.